Pronto? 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 Ciao, mamina, sun mì. Ah, ta sé ti, Maria Luisa? Alura, cume nem? Ta sé guarida? Ma sì, la va ben mia maa. A gh'ò mò un zighinin da catar, ma par ol rèst a vo ben. Alura ma racumandi, sta riguardada, fa mia imprudenz. Altro che sto riguardada. No, no, da imprudenza an fo propi mia, mamina. A fo per dì, intant mövat mia da cà, ta sé, sa pò sempru fà na quai ricadüda. Eh già, e a vorerèss mia giuntàgh al viacc. Al viacc? Ormai t'al disi, a farèss cünt da fà un bèl viagèt. Sent, Maria Luisa, fam mia stremì, indua che ta fet cünt da nà? Oh, mamina, l'è na storia lunga. Adèss a gh'ò propi mia temp da stà chì a cüntàtala sü al telefon. Sent, invece ta ma la cüntat sü tüta, mì cun ti pödi mai vèss tranquila, nè? Alura, sent, mamina, so gnanca da che part cumincià. Incumincia da dua ta vörat, ma mövat. Alura, sent, t'ò già dii che ò cugnussü l'Armando? Oh signur, dèss gh'è scià anca l'Armando. E chi l'è stu Armando? L'ò cugnussü ballando. Ò capì, l'Armando. Ta sé, l'è un tipo molto alternativo. Alternativ in che senso? In dal senso che lü in quela società chì al sa tröva mia ben. Alura, l'è a la ricerca da na sò dimension, dal sò interiur. Al è dré a cercà un apartament? Oh, ma dai, mamina, cerca da capìm. Lü al vorerèss truvà un'altra manera da viv, in una società püssé spirituale e meno materiale. T'é capì? Sì, sì, ò capì che l'è un altru da chi giüst. Scià, tusa, in poch paròl, dim indua al vör nà. Al vorerèss nà in India. In India? E bon, lassal nà, se 'l vör nà a fà l'indian, che 'l s'arangia. Verament, mamina, per dìt la verità, mì a farèss cünt da nà insèma. Oh signur, ah, ma sa senti mia tant ben. No, no, ma sa senti mia... Giuvan, vegn scià ti par piasè a cüntàgala sü a la tò tusa, parché mì a ga la fo pü. Pronto? Ciao, papino! Ciao, Maria Luisa, sent, cusa l'è sta storia? Oh, gnent. Cume gnent? Gh'è chì la tò mam stravacada sül divan, cui öcc che bilüxa, e ti ta ma disat che l'è gnent. Ma sì, l'è perché gh'ò dii che a fo cünt da nà in India. Na stüpidada! In India? E cun chi? Cun un mè amis, l'Armando. Ma stem via dumà un mes, nè? Ma cusa ta vö nà a fà in India, che gh'è là dumà miseria? Ta vö nà a murì da fam? E pö, chi l'è stu Armando? Ga l'ò già spiegà a la mam. L'è vün che stüdia. Al stüdia? E cusa 'l stüdia? Al stüdia meditazion. Meditazion? Ma sent ti, e se che l'è? Ma lü al stüdia par cünt sò. Al fa na specie da yoga. Digh mia da fà 'l nar, yoga, meditazion, che 'l naga a laurà, che l'è mei. E difati lü al farèss cünt da nà là per truvà un santone, un guru per imparà a cuncentràss. E dopu al vegnerèss chì a insegnàga ai altri. Ma dì pü sü stüpidad, ò già capì che l'è un saltapast, altro che. Difati lü al mangia poch, nè? L'è vegetarian al 100 per cent. Sì, ò capì, chi tipi lì che maia dumà erba, sèch cume ciò. Difati lü al dis che l'erba in India la costa poch. Cusa l'à dii, scì? Ma t'é capì almeno cusa 'l fa per dì, eh? Ò capì che lü l'è un tipo che sta atent a cume 'l spend i soldi. Pensa che bravo! Ah, t'é capì nagott, cara la mè Maria Luisa. T'é capì nagott. Adèss spèta un mument che rivi lì insèma a la tò mam e se gh'è in gir l'Armando, g'al do mì 'l viacc in India, al yoga e la meditazion. Ga tiri la testa, che 'l pò mèt sü 'l türbant per ol rèst da la sò vita, senza nà a finì in India, t'al disi mì.